সাহিত্য সভার তরফেত্ত বা সাহিত্য সভার আমার প্রতিষ্ঠিত কর্মীগো, অর্থাৎ বর্তমান ভাইস প্রেসিডেন্ট, তা যদিও আর সরকারি মতে সাহিত্য পুরস্কার পেইলেও মি ঔহানর লগে এড করানি মনে অর তাই। এবাকা পর্যন্ত যত সাহিত্য সৃষ্টি করেছে সাহিত্যর নাঙে, কিন্তু অধ্যক্ষ ব্রজগোপাল সিংহ, প্রাক্তন অধ্যক্ষ ব্রজগোপাল সিংহ হুদ্দা সাহিত্যিক বুলে না, তা ব্যক্তিগত জীবনে, ছাত্র জীবনে তা ইতিহাসর ছাত্র। এবং তার যে ডকুমেন্ট থাকে, বেশি ডকুমেন্টারি এবং উইথ প্রুফ, প্রপার প্রুফ, গভর্নমেন্ট প্রুফলো তা যে ঐতিহাসিক, বিশেষ করে আমার সমাজর ফ্রিডম মুভমেন্ট। ফ্রিডম মুভমেন্টর যেতা আমার সমাজর তা লিপিবদ্ধ করেছে, আমার সমাজর কতিগো মানুহ যে ফ্রিডম ফাইটার আসিলা, ঔতা হাব্বিরে তা অতি কষ্ট করিয়া তা তারিখ সংগ্রহ করেছে, উইথ প্রুফ, গভর্নমেন্টর রেকর্ডস এতালো যে তুলে ধরেছে। গতিকে সাহিত্য তো ডেফিনেটলি ইট ইজ এ, এতা সাহিত্য সমৃদ্ধ করের, কিন্তু সাহিত্যর গজে ঐতিহাসিক ডকুমেন্টহান হিসাবে মস্ত বড় ঔহান তার ব্যতিক্রমহান বুলে মনে করুরি। কারণ ঔহানে মি ব্যক্তিগতভাবে তারে ঔ ইতিহাস সমৃদ্ধ ঐতিহাসিক ঘটনা ঔতা সমাজর মধ্যে তুলে ধরবার, আমার সমাজে না, অন্য অন্য সমাজেও আসাম সরকারও বালা হারপেইলো যে এহান স্বাধীনতা সংগ্রামী কতগুলো মানুহ আসি এহান প্রমাণ করি। তখন আমি তারে ব্যক্তিগতভাবে বা আমার সাহিত্য সভার তরফে তারে হার্দিক তারে, মানে, কংগ্রেচুলেশন জানাই। গিরকর আজিকার অ্যাচিভমেন্ট এহানাত মি হারৌ, গিরকরে থাকাত জানাউরি সাথে মিশে পালে আরাকৌ ইয়া থাক, ভবিষ্যতে আরাকৌ হবা হবা লেরিক নিকালিয়া আরাকৌ নাম করক বুলিয়া মি মনে করি। যোগকর্মা। যোগকর্মা। আজি আমার প্রাক্তন অধ্যক্ষ আমার ব্রজগোপাল সিংহ গিরকরে এরে তার সাহিত্য পুরস্কার যেহান সরকারি প্রদত্ত যেহান এহান তা পানায় আমি অত্যন্ত গর্বিত এবং উৎফুল্লিত। তার যে প্রত্যেকহান লেরিক যেতা যেতা ইয়া করেছে, মি যদিও সাহিত্যর আঙিনার মানুহ নাইলেও কিন্তু তার যেতা রচনা সম্ভার মরাং আছে এবং তার ঐতিহাসিক তথ্য যেতা এতা আমি পড়িলা এরে গিরকরাংতো পাসুতা। তার এই ইতিহাস সমৃদ্ধলো অন্যান্য সাহিত্যলো যে সম্ভার আগলো তা আগবাড়িয়া এ সাহিত্যর এরে মানে পেরিফেরি অর্থাৎ বৃত্তগর যেতা বুলেছে এহান যাতে আরাকৌ বৃত্তগর তার পরিধিহান ডাঙর অক। যাতে আমি আরাকৌ হবা হবা নুয়া নুয়া তথ্য পেই, এহান আশা করিয়া মি ভগবানরাং তার দীর্ঘ জীবন কামনা করুরি। আরাকৌ পেইতাঙাই, আমার সমাজরে তার আরাকৌ তা উপহার দেয়া পারতই। এরে বক্তব্যহান দেয়া মি মোর তারে মি সমাদু। কথা আকচুটি নামাতিয়া নাইতই আজিকার দিন এহান। এহানর সুযোগহান আমি নেনা থক। আমার সম্মানিত বর্তমান ভাইস চ্যান্সেলর তথা সাহিত্য সভার সভাপতি স্মৃতি কুমার সিংহর পদার্পণে প্রথম বছরেত্তই তার বিচক্ষণতা এবং সংস্থার আলোচনা এবং নির্দেশ আদেশ পালন করিয়া সাহিত্য সভায় প্রথমবারে চাম্পালাল সিংহরে রিকমেন্ড করিয়া আজ সাহিত্য পুরস্কার প্রাপ্ত অনার সুযোগহান অইল এবং এমারিও ব্রজগোপাল দার অইল। এহান গিরকর যে পদার্পণে আমার সাহিত্য সভার সভাপতিত্ব নেনার পরে আলোড়নহান সৃষ্টি আহে। এহান গিরকরে, সভাপতি গিরকরে আমি হাব্বিহানে আজিকার ব্রজগোপাল দারে সম্বর্ধনা দিয়ার দিন এহান, এহান বাদ দিয়া আমি টোটালে নাইতই। আমি গিরকরে সাধুবাদ জানিয়া হাব্বিহানে আমি ধন্যবাদ জানাই। আজি আমার ব্রজগোপাল দা সাহিত্য সভাত থায়া হলে যে অ্যাচিভমেন্টহান, আমার সাহিত্য সভার রিকমেন্ডেশন দ্বারা যে আসাম গভর্নমেন্টর যে পুরস্কারহান, এহান আমি অত্যন্ত আনন্দিত অইলাং এবং খুব খুশি যে ভবিষ্যতে যাতে আরো খুব লেরিক পত্র নিকালিয়া মানে আরো আনন্দিত। বাহ, বিউটিফুল। এবাকা আমার সাহিত্য সভার আমি দায়িত্ব লনার পিছেদে আমি পইলাই আমি চেষ্টা করলাং হান হাবিয়ে তিলয়া যে সাহিত্য পুরস্কার এহান সরকারে, আসাম সরকারে যেহান শিল্পী পেনশন দের বারো সাহিত্য পেনশন দের, এহানাত আমার সাহিত্যিক এতা বা শিল্পী এতাই পুরস্কার পাকা, এহানর চেষ্টাহান আমি হাবিয়ে তিলয়া আমি করলাং কেন্দ্রীয় কমিটি বারো আঞ্চলিক কমিটি এতাত। গেলগা বছর আমার চাম্পালাল সিংহ গিরকরে সাহিত্য সভার পক্ষত্ত আমি রিকমেন্ডেশন দিয়াছিলাং এবং আমি আসাম সরকাররে ধন্যবাদ জানেয়ার যে সাহিত্য সভার পক্ষত্ত যে আমার রিকমেন্ডেশন ঔহান, আমার অনুরোধ হেইচা ঔহানরে সম্মান দিয়া চাম্পালাল সিংহ গিরকরে তানু সাহিত্যিক পেনশনহান দিলা বারো যদিও গিরক এবাকা দৌ অইল কিন্তু সাহিত্যিক পেনশনহান পিয়া তা গেলগা, এহান আমার তৃপ্তি আহান। অপিত চাম্পালাল সিংহ গিরক প্রায় 6500 হানর গজে কবিতা ইকরেছে। যে লেরিকৌ চারি পাঁচহান ছাপেছে, কিন্তু এতা বেশ লেরিক নাগইছেহানতে। তা তার ম্যানুস্ক্রিপ্ট উতা, করপেক উতা হাবি সাহিত্য সভারে আতে দিল, দিয়াও দিয়া ঔহান ছাপিয়া নিকালানি। কিন্তু ঔহান যে ডাঙর অইতই, 6500 কবিতার লেরিকহানতে আকসাটে না অইতইহানতে। এবছর আমি চাম্পালাল সিংহ গিরকর প্রথম খণ্ড, কবিতা সংগ্রহর প্রথম খণ্ড ঔহান আমি ডিটিপি লম করলাং, আমি ঔহান ছাপেয়ার, নিকালতাঙাই। ঔহান আশা করিয়ার আহের জেনারেল বডি মিটিংয়ে ঔহান আমি নিকালা পারতাঙাই বুলিয়া আশা থয়ার। এবছরৌ ঠিক উসাদে আমি ব্রজগোপাল সিংহ গিরক বারো ব্রজগোপাল সিংহ গিরকরে বারো আরাক তিনগোরে আমি রিকমেন্ড করেছিলাং, সুভাষ সিংহ গিরক, সুভাষচন্দ্র সিংহ গিরক, বারো এগোতে গিয়া আমার রাজাদা বারো আমার সুনীল সিংহ গিরকরে রিকমেন্ড করেছিলাং, চারিগোরে। আমি আজিও আসাম সরকার গিরকরে ধন্যবাদ জানেয়ার, কারণ আমার ব্রজগোপাল সিংহ গিরকরে আসাম সরকারে এ সাহিত্যিক পেনশনহান দিয়া সম্মান দিলহান, আসলে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী জাত এহান হাবিগরে সম্মান দিলহান। তো এহানর মাঝে ব্রজগোপাল সিংহ গিরকরতা আরাকৌ দায়িত্ব নিয়াম অইল, কেবলে গিরকরে সাহিত্যিকগো হুদ্দা শিখছিল নাগই, যেসাদে মাতলাং তা ইতিহাসবিদ আগ, হিস্টোরিয়ান আগ। হানতে গিরকর ইকরাত আমি আমার ইতিহাস এহান, বিশেষ করিয়া শ্রীভূমি জেলার বারো অন্যান্য অঞ্চলর ইতিহাস নিয়াম অয়া আছে, বারো উতা বাদেও আমার বা জাতীয় ইতিহাসহানৌ, জাতর ইতিহাসহানৌ আছে। হানতে উতার মাঝে ইতিহাস এহান আকদিনে লমরহান নাগই। হানতে গিরকর গবেষণালব্ধ বা ফিল্ড ওয়ার্ক করিয়া যেতা তথ্য পাসেতালো আরাকৌ হবা হবা তথ্য দিতাঙাই বুলিয়া আমি হেইচা করিয়ার। কারণ উতার মাঝে আমার সাহিত্য সভার পক্ষত্ত নিয়াম আমি হেইচা করিয়ার দিক আহান আছে। ঔহান দায় এরে আমার মানু লয়া তা যেতা পড়েছি, এতার মাঝে হাবিত্ত পুরানা লয়া অইলতা পাথারকান্দি, মানে হিংলা বারো প্রতাপগড়। এ প্রতাপগড় লয়া এগর মাঝে কুম্বাকা কিসাদে করে আমার মানু এতা দিয়া ইয়ে কর, কারণ আমি ইন্ডিজেনিয়াস কমিউনিটির যেবাকা ডিমান্ডরকা বুলিয়া আমি ক্লেম করিয়া ড্রাফটহান ইকরলাং, মোর ঘরে বয়া ইকরলাং না। ওপি আমি যেবাকা তথ্য বিসারলাং, ওপি তথ্য বিসারতে আমি নিয়াম হিন পেইলাং। কারণ আমার তথ্যহানির মাঝে আহিল দায়, মণিপুরেত্ত পুরি 1826 খ্রিস্টাব্দত ওয়ার বা অনা আসি বুলিয়া আহান আমারতা মাতিয়ার। এহান 1826 খ্রিস্টাব্দত সাব্বির পিছেদে, পাঁচহান ফেইজে আমার মানু মণিপুর বেলিয়া আহেসিতার সাব্বির পিছেকার ফেইজহান 1826 খ্রিস্টাব্দ। ঔতার আগে আরাক চারিহান ফেইজে আহেসি। ঔতার বিস্তৃত বিবরণ আহান ফণীভূষণ সিংহ বুলিয়া বারুণী মণিপুরী রাজধানীর ইতিহাস বুলিয়া লেরিক ঔহান ইকরেছে। ঔহান আমি সাবমিট করলাং, আর লেরিক না পেইলাং। হানতে ঔহানাত আরাকৌ বিস্তৃত আমারতা জানা লাগে। ঔহান গিরকরে মি হেইচা করুরি যে প্রতাপগড় বা হিংলা লয়া এগর মাঝে পইলা কিসাদে আহেসিলা। কারণ ঔহানর আমি তথ্য খানি পাসিলাং, ঔহানি দেয় 1826 খ্রিস্টাব্দ আমার ইয়ে করিয়া পুণ্ডরীকাক্ষ শর্মা গিরকে খালোপারর গাঙহান আছিল। পুণ্ডরীকাক্ষ শর্মা গিরক জরম অসেতা 1796 খ্রিস্টাব্দ খালোপারে। হানতে এর মানে বামন আগ আহেরতা লামর মইলে পইলা বামনগো না আহের। অন্যতাই লামহান নুকুরি আহ দিলে বামন আহে যাবে। ঔহান অইলে 1796 যদি পুণ্ডরীকাক্ষ শর্মা গিরক, 1796। জরম অয়া থাক, তার বাপক কুড়েল শর্মা জরম অইলতা খালোপারে, খালোপারে। এর মানে সালকার খালোপার গাঙ ঔহান 1725 খ্রিস্টাব্দর খানিপুরা পিস আগে বা পিছেদে, ঔবাকাত্তই আমার লাম পরেই তা না কিতা। এহানর তথ্যগত হয়, ঐতিহাসিক তথ্য বা মাটিদারির যেতা মাটির ডকুমেন্ট আছে, এতাও যদি আমি কতহান পেয়ার, ঔতা অইলে আমার ইন্ডিজেনিয়াস কমিউনিটি হিসাবে আমি যে ক্লেম করিয়ার আরাকৌ দরা অইতই, আমি তো অলরেডি আমি দিয়াছি, এহান সাবমিট করেছি, আরাকৌ নুয়া করে। এহান ইতিহাস এহান আমারে বাগাতে গিরকরে বা সাহিত্য সভার পক্ষত্ত আরাকৌ আমার দায়িত্ব আহান দিলাং শ্রীভূমি জেলার বা ঔয়াকার। এহান আমি গিরকরাংত পানা মনেয়ার আরাকৌ ইতিহাসর কথা, সাহিত্যর কথা। দিলীপে দিয়াক চুটি মাতক। দিলীপ মাত। হায়, দিলীপে মাতক। আসলে মাততা দেখি তো নেই, আজি নিয়াম হবা দিনহান। আমার সৌভাগ্য, আমার সভাপতি গিরক, ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট, সহ সভাপতি হাবির উপস্থিতি, আজি আমার সম্মানিত ব্রজগোপাল কাকা গিরকরে আজি দোকান সম্বর্ধনা আহান, সম্বর্ধনা আহান আসলে আর একখানি ডাঙর করে করানি উচিত আছিল। অধিবেশন, না, অধিবেশন। যেহান আমি মুঙর অধিবেশনে করতাঙাই। আপাতত আমি এবাকা পয়লা দেহার হানতে আমার সাহিত্য সভার আজিকার হুরকাং সভা এহানর মাঝে আমি হুরকাং পরিসরে আমি গিরকরে আমার সাহিত্য সভার পক্ষত্ত সম্মাননা আহান জানিলাম। আর সমাজর আগে এহানে সাহিত্য সভার পক্ষত্ত আরাক হেইচা চুটি এসাদে থাইতই বলে সাহিত্য সংস্কৃতির কর্ম এসাদে করপেক হিসাবে, লেরিক হিসাবে এসাদে যদি প্রকাশ করিয়া গিয়ারগা, উতার লগে সাহিত্য সভা এসাদে থাইয়ার, ওসাদে হাবির লগে থাইতাঙাই। হানতে লিখানি কিতা করানি এসাদে ডকুমেন্টেশনে আমি সাহিত্য সভায় হাবিরাং আগ্রহ করিয়ার এসাদে ডকুমেন্টেশন, লেখানি, লেরিক নিকালানি এতার মাঝে আরাকৌ জবরদস্ত করে মন দিক, কারণ আমি এবাকা কম নাকই সাহিত্য সভা আছি, আমি এতার রিকমেন্ডেশনের ব্যবস্থাও আমি চেষ্টা করতাঙাই, এবাকা পিয়া যেসাদে করিয়া ও করলাম যেসাদে নোয়া উদ্যোগ। ধন্যবাদ। বৌদি। আগে তো না হয়। এবাকা আমার স্মৃতিকুমারদার সহধর্মিণী সুনন্দা দিদি, এতেই প্রতাপগড় লয়ারগো, আমার প্রিয় সংগ্রামী গৌতমর বনক। গতিকে আজি এ সুযোগ এহানাত আমার সংবর্ধনার এ মুহূর্তে আমার ডাঙরিয়া ব্রজগোপালদার সম্বন্ধে দিয়াক চুটি মাতানির হেইচা জানিয়ার। পয়লা দাদারে মি মোর অন্তরত্ত থাকাত জানাউরি, ব্রজকুমার দাদারে, আমার ব্রজগোপাল। ব্রজগোপাল দাদারে মোর অন্তরত্ত থাকাত জানাউরি, মাটিক ডাঙর সম্মান আহান পেইল ওহানর কা। বারো মি দাদার লেখা তে পাকরেছু, বহুত প্রবন্ধ পাকরেছু। ওতা যেমন মি মোর গল্প ইকরতে ও প্রবন্ধরতো মি খানি আসল দিয়া মোর তাত ঠিকঠাক করেছিল আর কি। হানতে দাদারে মাটিক ডাঙর সম্মান আহান দিলা, এহানর কা মানে আমি নিয়াম পারা হারৌ হইলাম সাহিত্য সভার তরফত্ত। বিউটিফুল। ধন্যবাদ। নিয়াম পারা হবাই। ধন্যবাদ। এবাকা আমার দিয়াক চুটি মাতানির, আমার পুরস্কারপ্রাপ্ত ব্রজগোপালদারে আমি দিয়াক চুটি মাতানির হেইচা জানিয়ার। এমারিকার সাহিত্য পুরস্কার পানাহান নিয়াম কঠিন আছিলহান। আমার মুখ্যমন্ত্রীগই বিশেষ করে তার বিচারধারাহান সম্পূর্ণ আলাদা, বহুগরে বাদ দিবইয়া তা নিজে স্বয়ং লেরিকতা আকলাই চেইল কিন্তু এমারিকার এহান মুখ্যমন্ত্রীগই। তো এহানর কা এহান জবর আলাদা বিষয় আহান হইল। হানাত দাদাই যে কিহান কিহান উপলব্ধি পেইলে, কিহান কিহান উপে ঘটনা আমি হাবে না দেখলাম, দিয়াক চুটি ওহান আজিকার দিনে মাতিলে আরাকৌ আমি উপকৃত হইতাম। ধন্যবাদ। বইয়া, বইতাম। না, ধন্যবাদ। আজিকার এই আমার সাহিত্য সভার গ্রুপ ডিসকাশন বা কার্যকরী সভা, গ্রুপ ডিসকাশন বা এই সভার মাঝে পুলদেশী আমার ডাঙরিয়া সভাপতি ডক্টর স্মৃতিকুমার সিংহ গিরকরাংত চিংকরে আমার কার্যকরী সভাপতি বাহিন্দা, লগে আমার সাধারণ সম্পাদক মণিকান্ত সিংহ গিরক, লগে আমার সহ সভানেত্রী সুলেখা দিদি, লগে আমার সদস্য যেতা দিলীপ বা শিশির বা আমার অমরজিৎরাংত চিংকরে আমার সুনন্দা হাব্বিরাং মি মোর অন্তর বক্ষস্থলেত্ত মি কৃতজ্ঞতা জানাউরি, অভিনন্দন জানাউরি। এ পুরস্কার আর এ সম্মান এহান মোরে যে আজি দেনা অইল, এহান একচুয়ালি মোর প্রাপ্যহান নাগই। এতা পুলদেশী হাবি আমার কর্মী যারা সাহিত্য সভা এতার আশীর্বাদ এবং সুচিন্তার ফলে এহান অইলহান বুলিয়া মি নিংকরুরি, গতিকে হাবির প্রাপ্যহান বুলিয়া মি নিজে ভক্তি কাতকরুরি। গতিকে নিয়াম দীঘল নাউ করিং, মি দ্বিয়াকচুটি মাতানি লাগের হান্তে আমার ঔ মাতানির কা মি ফঙ করুরি। বিশেষ করিয়া আমার ডক্টর স্মৃতিকুমার সিংহ, আমার সাহিত্য সভার সভাপতি গিরক, যে মূল্যবান কথা দ্বিয়াকচুটি এবাকা ফঙ করলো, উহানরই পরিপ্রেক্ষিতে মি মাতানিহান করলাম উত্তরানি হিসাবে। হাইহান 9 অক্টোবরেত্ত 15, 10 অক্টোবরে যুগশঙ্খ বা অন্যান্য পত্রিকাত গভর্নমেন্টর যেতা রেজিস্টার প্রকাশিত অইল, লিটারারি অ্যাওয়ার্ড পেনশন দেনার কা বুলিয়া, মি 10 তারিখে পেপারহান শিলচরেদে পেলু আমার এই পেপার জায়গা। পানার লগে লগে মি এই পত্রিকা আনা অইল গিয়া, ঔ লগে লগে যোগাযোগ করানি অকরলু। অকরিয়া 15 তারিখে লাস্ট ডেট দেসিলা, 10 তারিখর ভিতরে মি অনলাইনে ফিল আপ করিয়া যেতা ডকুমেন্ট লাগের, বিভিন্ন ক্রাইটেরিয়া আসে। আগেকার অ্যাওয়ার্ড কিতা কিতা পাসিল, সাহিত্য সম্পর্কে বা লেরিক কিতা কিতা, এতা সম্পর্কে অনেক ক্রাইটেরিয়া ঔতার মাতেসিলা, যেমন ঔতার কলাম ঔতার মাঝে পার্টিকুলার্স বারো মোর বায়োডাটা, এতা হাবি ফিল আপ করিয়া ঔতা মি অনলাইনে অ্যাপ্লাই করানির কা বুলিয়া রেডি অইলু। লগে আমার আজিকার সভাপতি গিরক ডক্টর স্মৃতিকুমার সিংহ গিরকরে ফোনে যোগাযোগ করলু। লগে আমার গুয়াহাটি আঞ্চলিক কমিটির যেতা আমার প্রতিম, মোর বানার বা শিবু, বৈদ্য সুনীল, তানুর লগেও যোগাযোগ করলু। তানুর পরামর্শ অনুযায়ী, বিশেষ করে আমার সভাপতি আজিকার যে, তা মোরে এমন সুপরামর্শ দিল, দাদা এতা ডকুমেন্ট চালাক করে জোগাড় করিয়া অনলাইনে অ্যাপ্লাই করে মাইতে আমারে কপিহানি দিস। এতা কিতা মাতলা। ঔ মতে মি 10 তারিখে অ্যাপ্লাই করানি দিয়েছে যে লগে লগে 12 তারিখ কিতার মাঝে মি তা যোগাযোগ করিয়া পার্সেল করিয়া দিয়া পেঠিলু। আমার ডক্টর স্মৃতিকুমার সিংহরে যে প্যাকেট বই দিয়া পেঠিলু। অনলাইনে এমনি আহান গেলগা। আমার ডিরেক্টর হায়ার এডুকেশনে যেতাও ডকুমেন্ট মি দিলু। লেরিক দুহান মাতেসিলা গভর্নমেন্টর নির্দেশনা, অ্যাডভার্টাইজ মতে, ঔ দুহান লেরিকর মাঝে আহান দিলু দাইরা লোকেইর উৎপত্তি বিহান এহান। এহান 2013 সালে ছিলার আমার রাধামাধব সেবা পরিচালনা সমিতির অধিবেশনে এহান ফঙ করেসিলতা প্রয়াত শ্যামসুন্দর গিরকে, গৌরবন তার সভাপতি রূপে আসিল। 2013 সালে এহান ফঙসিল। এ লোকেইর উৎপত্তি এহান, লেরিক এহান বহু তথ্য জোগাড় করিয়া আমার যে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে বহু লেরিকেত্ত মি কালেকশন করেসু। 221হান লোকেই আমার তথ্য যতহান তেই, 221হান লোকেই সপ্তগোত্রীয়। ঔতার মাঝে আমার মধুকৈল্য, ভরদ্বাজ, আত্রেয়, কৌশিক, এসাদে আমার সপ্তগোত্রীয় যেতা, এতার ভিতরে টেংপালা, সিতারা, হিতা মুনিয়া কেইগর নাঙ, ঔতা এরে লোকেই এতা টেংপালা সিতারা ইয়া মণিপুরর য়ারি, মণিপুরর প্রাচীন ইতিহাস যেতা ঔতা। 216হান লোকেই, 21হান লোকেই, এতা করে আর অন্যান্য প্রবন্ধ খানি এড করিয়া আমার ধর্মীয় সংস্কৃতির গজে এ লেরিক এহান ফঙসে। যাই হোক, এর পিছেদে 2020 সালে মোর লাস্ট লেরিক যেহান ফঙ করানি অসিল উহান The Bishnupriya Manipuris in Freedom and Other Movements। ঔ লেরিক উহান ইকরতে মোর তা 2015ত্ত অকরিয়া তথ্য জোগাড় করিয়া, সেং করে ঔতা জোগাড় করিয়া, এ 5 বছর, দীর্ঘ 5-6 বছর এহানর পিছেদে ম্যানাস্ক্রিপ্ট নিকালিয়া মি ঔতা তথ্য জোগাড় করিয়া নামদেবদারাং আইলু পইলা। নামদেবদা ঔপেই দৌ নাসে, তা ঘরে আসে। মি নামদেবদা আমার হিস্ট্রি ডিপার্টমেন্টে তার হিস্ট্রি অফ মণিপুরহান এর 4 বছর 5 বছর আগে নিকালাসে। নামদেবদারাং আইলু। মোরে নিয়াম বানা পার, যোগাযোগ হাদিত থইলু। নামদেবদারাং আইয়া এরে ম্যানাস্ক্রিপ্ট এহান দিলু, এরে মোর গাদ্দা ফ্রিডম মুভমেন্টর। ঔপর মাঝে তা আমরা যে পালে হাতে কতদিন লাগতই, মি চানা লাগতই, ও দাদা হবা আসে। নামদেবদারাং করে দিলু। মাহাহান লাগক, মাহাহান যা লাগতই লাগক। ঔতা 3 মাস গড়িল। 3 মাস ফোন করে হাদি। 3 মাস পর্যন্ত এমনভাবে তা হাদি হাদি ফোন করে নামদেবদাই, যে অন্তপা লেরিক আহানর তি তথ্য দেনা করেসত, এ তথ্য আমি নাউ করেসি। কুংপেইত্ত জোগাড় করলে, কিসাদে পেলে, চাউরি হান্তে পাকরিয়া নামদেবদার মতো মানু আগই মোরে মাতের তা, যেগ মোর বয়োজ্যেষ্ঠ নামদেবদা হিস্ট্রির মানু। এতা তথ্য তাতে মি অদ্ভুত অইলু, জবর হবা আসে। আর খানি মিচে মিলে আরাকৌ সময় নিল। এসাদে করিয়া 3 মাসর বেশ মোরে খবর দিল, লেরিকহান লইও, মি তোর ফরওয়ার্ডিংহান নাদিয়া নুৱারুরি বুলিয়া নামদেবদাই ফরওয়ার্ডিংহান পইলা দিল। যাই আইলু, আইলু আর বুঝা দিল। বুঝা দিয়া তা মোরে সাজেশন আহান দিল তাই, নামদেব দাই, নৌদি লেরিকহান ম্যানাস্ক্রিপ্টহান দিয়া প্রিন্ট কম্পিউটার করিয়া। নামদেব দাই মোরে মাতলতা, মি তোরে সাজেশন আহান দিউরি, জবর হবা অসে, মোর নুকটান মি দিউরি তোরে। তবে তি ইংরেজির কারেকশন, গ্রামেটিক্যাল মিস্টেক খানি আছে, বারো সেন্টেন্স এনালাইসিস, কারেকশন খানি করানি লাগতই। নামদেব দাই এই পরামর্শ দিল তাই। তি আমার সমাজে তো সাথে নেই, তবে একমাত্র বরুণ খানিমানি তাই ও করের তা। হাইলাকান্দিত্ত রিটায়ার্ড করলো, ইংলিশ হেড অফ দি ডিপার্টমেন্ট। বরুণরাং যাগা, বরুণরাং গেলে মোর কথাহান মাতিস, কারেকশন করে দিতই, খানি ভুল আছে ইংরেজির, যে ইংরেজির কারণে আমি যাই। মোর হাবি ছাত্র কতগো, এক্স স্টুডেন্ট, এবাকার যেতা মহাসভাত আছি বুলিয়া করে, দেবাশিস, ডক্টর সন্তোষ, এতা মোর গাঙগানোটা, তানু নিজেও এবাকা মোরে বারে বারে মাতলা তাই, স্যার, ইংলিশলো কর, আমার ঠারলো না করি। এহান আমার ভবিষ্যতে, খিলঞ্জিয়ার উহানর মাঝে জবরেও দেখা দিয়েছে 2019-20 সাল। গতিকে আমারতা একেবারে অরিজিনাল তথ্য আছে মাতে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী যে খিলঞ্জিয়ার ঊর্ধ্বে এহানর প্রমাণও থাক। বেশ হবা অসে বুলে, ইংলিশলো করানি করবে। এই যে আইলু বরুণদারাং। বরুণদারাং লেরিকহানলো আইয়া বরুণদারে। কালাসেনা আজি দৌ ইয়া গেলগা। কালাসেনা হবা রাইটার আগো। কালাসেনার লগে গেলগা সন্তোষ। ব্রিফ কর। বরুণদার উপরে মাঝে। হ্যাঁ। চেইল বরুণ দাই, চেইয়া মাহাহান থইল, কারেকশন কিতা করে ঘরে আনিয়া দিল উ লেরিক। এসাদে করিয়া এ লেরিক এহান প্রিন্ট করিয়া ছাপিয়া 2020 সালে, এহানর মাঝে আমার তথ্য যেতা, অন্য সমাজর মানুয়ে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সম্পর্কে ইয়াম্পারা স্বাধীনতা সংগ্রামীর নাঙ ইকরেছি, ওতা কালেকশন করানি অইল। বিশেষ করিয়া মৃণাল দাশগুপ্তর যে পদ দিয়ে এলাম লেরিকে, 90-92গো ফ্রিডম ফাইটার আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী গাঙ অ্যাড্রেস দিয়া ইকরেছে, ওতা মি কালেকশন করলু। নিশীথ রঞ্জন দাস, বদরপুর কলেজত যেগো ভাইস প্রিন্সিপাল, বামপন্থী এমএলএগো, ওয়াক্রুমসি, ও নিশীথ রঞ্জন দাসে এতা করিয়া আমি কথা নি আর কত তথ্য কামালউদ্দিন আহমেদ, এসাদে করিয়া কালেকশন করিয়া জোগাড় করিয়া 258গো ফ্রিডম ফাইটার আমারতা, পেনশনও পেইতারা 10-12গো, এতালো তথ্যহান জোগাড় করলু। চিত্র দেছু, ফটো দেছু, ফ্রিডম ফাইটার পেনশন পেইতারা উতার। এসাদে করে লেরিকহান ফোন করিয়া উহান দিয়া পেঠিলু। যাই হোক, এসাদে করিয়া এহানি দিয়া, এর পিছেদে সরকারে আমার নিয়াম দিন সময় নালইছে, মি তাক লাগলু, খাং লাগলু। 25 অক্টোবরে লাস্ট ডেট বুল্লো, নভেম্বরের ভিতরে কিহান করেছি তর্জমা করিয়া মি মাতে নোয়ারুরি, তার কমিটিহানে বা গভর্নমেন্টও। লগে লগে ডিসেম্বরের মানে 5 তারিখে রাতি লিস্টহানে উঠেছে, মি হার নাপাছু। দুর্ভাগ্য মোর মোবাইলহান মাঙইয়া, মেসেজও হার নাপাছু, কিত্তাও হার নাপাছু। গুয়াহাটিত্ত লগে লগে রাতি 11টার প্রতিমে, কাকা চালাক অইয়া আই, তোর নাঙহান সিলেক্টেড বুল্লো, মি উদ্ভুত হই। পরের দিন বিয়ানে 8টাত বাজার খরচ করিয়া আছে, যে বউ ওই মাতিরি, বাবা চালাক করে চা, যাবে, তোরে ইয়ে করলো, তোর ফটো আর ওই মোবাইল বলে। ই মোবাইল টুপিক না পিক ওই সালিয়া 6 তারিখে গেল, সুপ সময় নাদেছি আমার। নিমন্ত্রণ দিয়া পাঠাছি তো, পিছেদে ফেসবুকে পাউরি, গিয়া বদরপুরে গিয়া ট্রেনহান ধরতে গিয়া নোয়ারিয়া মিস করিয়া নাইট সুপারে গিয়া বইলুগা। পেপারেও পেয়ে দেখি বদরপুরে এরে নাং টাং এতা, মোর নাং, অন্যান্য যেতা পাছি 28গো আমার আসামর মাঝে। সে মুভি ব্রজগোপাল মিলে ইকরে। বদরপুরেত্ত পেপারহান লইয়া, এই যে দুঃখর বিষয়, গিয়া নাইট সুপারে গিয়া ইলেভেন্থ আওয়ারে ফৌইলুগা। যাই হোক, ও বলে বেজান আমার শিবু গাছি, প্রতিম গাছি ফোন করতারা, তানুরে যে আমি আউরি বুলো। গিয়া তানু খবর সিগা, বাউন্ডারিগো হমিয়া গিয়া 4টার মাঝে অ্যানাউন্স করে চিফ মিনিস্টার ওই মোর নাঙহান নিগুনুরি, জালুকবাড়ি বাউন্ডারিগো। এসাদে করি আমি তো রিজার্ভ ট্যাক্সিলো খানাপাড়াত্ত গেলুগা। গিয়া ইলেভেন্থ আওয়ারে গিয়া ফৌইলুগা, যেটা হোক, মোর ইলেভেন্থ আওয়ারে ফৌইয়া প্রাইজহান লইলু, উহানে হেমন্তই লামিয়া যারগা। এসাদে করে আহু দিয়ে ওই ডায়াসগো না বাগেছে, উপরে মাঝে মোর লগে লগে ফটো তুলে, কিতা তুলে, গাড়িলো আকসাটে আইলা। এসাদে করিয়া প্রাইজহান হাবির আশীর্বাদ প্রাপ্ত ইয়া সমাজর মোর হাব্বি ঠাকুর বিগুনি বা ইমা ইন্দল, সাহিত্য সভার মোর কর্মী হাবির আশীর্বাদে চেষ্টায় এহান আজি প্রাপ্যহান সম্ভব অইল। এহানর কা মোর প্রাপ্যহান হই। হাবির প্রাপ্যহান বুলে মি এহানর ভক্তি কাজ করি। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। প্ল্যান বি হানি যাবে। দাদা, রাইট, নাইট সুপারেদে আপ দিলই তো এহানদে।